खसी बिकाऊ। नाहीं। बोकरी खसी भइया बिकाऊ। सबेरे से आज हमार बोहनी नाहीं भए बोकरी खसी के। आज मोहन के बजारी हुआ है। लागत पैगहा पुरवा क लाला चिकवा ओइसन दुकान टूट गए का। चलिए आगे देखी कि तुम इतनी बकरी दिखा दी। चलिए देखी तो। बोकरी खसी बिकाऊ। सबेरे से बोहनी ना भै। का हो चेलवा? के भइया? भइया, बकरिया बेचता है? हाँ, अबे हम तो गदेला, अबे हमरे बाबू बेचत हैं। अपन बाबू के बुलावा जो ना। हम ना छुए देब बकरी अपन। लावा ना। नाहीं, हिमा बकरी ना छुआ। अपन बाबू बुलावा ना। हमरे बाबू वही यहाँ घर पे। चला फिर ले आई के। हाँ, चला। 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 चल, चल, हुर, हुर। अरे, चल। ला साइकिल ये बैठा ली। नाहीं, छुए ना मैं। का हो छोटुआ? हाँ। तोहार घरा कितने दूर है? ये पहुँचे वाला ही। हाँ। हाँ। यार, बस चलत चलत 1 बजे वाला होइ गया, अब तहार होइ ना, चला देखी तो। हाँ, चला। चला। एक तो वहाँ बकरियो ना जाती है। चल, चल, घर पहुँच गए। काका, राम राम। राम राम भइया। का काका, बकरी खसी बिकाऊ बाटे? हाँ, बेचोनिए तो भइया। अच्छा काका, बतावा, जौन मोहनगंज से 1 किलो गोसवा दीन रहे, ओतहा क बकरवा के बना रहा नहीं? चुप रहा यार, का कहाँ बुढ़ान खसी के देहे रहा। अरे काका, नंबर एक नौजवान खसी रहा। नौजवान नहीं, एकदम बुढ़िया रही, कौनो काम के ना रहा। काका, चुरबे ना भा ससुर। काजू भइया ओन लइ गए, बहुत बढ़िया बना रहा है। अरे, हमरा काजू का और का बटे, बहुत बढ़िया यार, लाला भाई गोश्त दीन रहे, बढ़िया बना बा। हमका सही देहे ना रहे, तो हम कैसे कह दी कि हमार सही रहा, उनका सही देहे रहे। चला ठीक, काका, खसी बकरी बिकाऊ है? हाँ, बिकाऊ है। देखावा तो बकरी के। या बकरिया देख ले। अच्छा, ये बेटा तोहारे हटे काका? हाँ, हमरे है। अच्छा। अच्छा, दाम बतावा कितना? इतना देवैया है। अरे काका, बतावा। 20,000 लेबे। 20,000? अउर का? अरे देखा ता बकरियो देखा ता। एकर खवा तो का हम 4000 देबे काका। का बकरिया ना बिक जाई पाओ। सही 3000 लाए ना बाटे। अरे, एह तरह के बकरी अगर हमका ला के दे देबे न खोए, तो बतावा न, ले खोज, कौनो बात नहीं। अरे काका, पैगहा पुरवा क चिकवा बाटे, नंबर एक का पीस काट दे दी। हाँ, जानते ही पैगहा पुरवा क चिकवा है। लाला बाटे, लाला। हाँ, काका जाने रहे, ए पैगहा पुरवा में कौनो चिकवा तोका ना खरीदिए। अरे, अबे चंदर चिकवा इहे लग गई। हाँ, काहे से ए मोहन में पूरा हमारे नामी है। काका, ना देबे फिर जाते। नहीं, जा भैया, जा। जा, ना हाँ। पकड़ मत। चला ठीक ना काका, ये पैगहा पुरवा केउ लेबो न करे मोहनगंज में। हाँ, लाला ही नामी है, सीटी से प्रतापगढ़ ता है। हाँ, अरे काहे तू ले जा यार? अरे काका, देखा रही, दमदार वाली ना। अरे दमदार यहाँ यार, देख ले। अरे काका, कुछ कम कर जा, जान ना। नहीं ना। नाहीं, अब जौन कह दिन, कह दिन करे, आगे हम ज्यादा नाहीं बात करे, बता देना कि आधा घट गए और नाहीं रामचंद्र चिकवा वही यहीं है खुदे। जा भइया जा, अब तू लइ ना पउबे, जा। ए मोहनगंज में कौनो चिकवा ना ले पाई। अरे बे, डंडा ला तो। लाठी ला, ये ना जा दी काका, लेकिन ए मोहनगंज केउ ना ले पाए। हाँ, हाँ, जा तो आज ना। हाँ काका, जा दे। कहा दी काका, ना देबे। अबे फिर आइए तू। ले ले। अब तो का में कौन? काका, ये देखा, दुइ दुइ हजार वाली नोट। हम देखा था। लंबी लंबी। हाँ। हट, हट। 7500। भाग, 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 भाग। जा दी काका, लेकिन तहार सही, तहार भाग। बाबू, जाती बकरी चरावे। जा भैया। हाँ, खाना ना खा ले, जाती बकरी चरावे। हाँ, जा। जा भैया। ओह शिट! ओह शिट! ना कहिए वाला फिर ना गवाई। बकरी खसी बिकाऊ। काका, राम राम। राम राम भैया। का काका, कल खसी बना देइ, आज तो दे दे। आज फिर ना गिन बाबू, देखा था? ले ले, तू पैसवे सही नाहीं देता है यार, हम का तोहका देइ, का न देइ, बतावा। अच्छा काका, 8000 ले ले। अरे यार, तू फिर उहे चिका है चालू कर दे। अरे काका, उहे हड्डी एक दे। अब हड्डी है यार, इतनी पली बकरिया है। काका, ध्यान लगाई देखा, जो ना लाल लाल बाटे, लेकिन ओमे भी बाटे लाल लाल पाका। अरे यार, साल पतही सुरही सब बेच ले जाती है यार। हियाँ के बेच के बाटे। काका, 8000 ले ले। काका? हाँ? 8000 ले ले ना। जो है ना, पहले पका 8000 ले ले। नाहीं बाबू, तोहका फुसलावत ह। काका, तब 8000 मिल जाए। 8,000 ना मिले, कुछ बढ़ाई गया तो नहीं दे पाए। बाबू, सही तू का है, काका, साइकिल खड़ी करी तब ला, पका। गिना पहले। हाँ, गिना तो है। हाँ, गिना। 4,000, 6,000, 8,000। 8,000 काका, भइ कि नाहीं? 100 रुपया और द्या। का हुआ देत हा? अरे काका, जो ना ये 8,000 का मांगे, 8,000 दे दई, दे 8,000 दे। कहाँ मांगे है यार? ला काका, 10 रुपया और ले ले। 10 रुपया और देत हा? हाँ। 10 रुपया और का द्या। चरवाही मांगत है का? ले, 10 रुपया चलवा तो पकड़ ले। 20 रुपया हमका और, 20 रुपया और देबे? कुछ और हमार दे। ओ ले भाई, काका। हरियर की दिखावत हा जोन उहन चारा जब। काका, 8,000 बहुत बाटे, आठ हजार दस सौ जोन अब दे दे आपस खातिर। और दे पहले पैसा। या ये वाली हमका दइ द्या, ओकरे बाद जा तू लेके जा। ई हरियर की? और का? अरे, ई 20,000 वाली नोट है। अरे, उहे चाहबै से। ना यार काका, बहुत घाटा लग जाए। ना, घाटा ना लागे, फायदा है। हाँ, ले। अरे 800 रुपये किलो देबो करबे। ए काका। हाँ। ए छोटू, जा खसिया लेके आवा तू। ले आ लाई। हाँ, ला आवा जा। जा लावा। जा तू लेके आ छोटू। एक ही है ना यहाँ? चिकवा है न, खसिया बेच दे, ले पैसा। कितना दे यहाँ? अरे, हम खसी उसी ना बिचाई। ना देबे हो। काहे ना देबे काका? अरे भाई, जब घरे के मालिक देबे ना करिए तो का करिए? हम तो बेच। आठ हजार दस सौ लीन बाटे तू। केका देहा? केका दी? कहाँ बा? यह दिन तो ही। अरे यार, हमारे घरे के पैसा है, ऐसे करबे का? ओड़ी काका। जा, कहाँ के ना लठिया कहाँ गए? उल्टा रहे ककवा, हमारे पैसवा ले खसियो ना देता है। ला लठिया तो बताइए। यार, यहाँ घरे चोरी कर। लावत है, लठिया लावत है। काका। बाबू। तब फिर ना देबे? ना, जा भाग जा। काका, जात है। देख, देख, देख। 8,000। भाग जा, भाग जा। जा, जा, चोराए लेबे काका। अरे हमहू से पूछ लेला करा तारी, कौनो चीज करे के होता। अरे चला, घरे के खर्चा होई जो का, सारे के पैसवा तो पाई जाई, जाए दे। जा, तू खाए बनवाए। जा, खाना ना बनावा। ले बाबू, पैसवा रख के ला। पैसवा वैसवा मिल गया गावा। जाती बाबू बकरी चरावे। जा, जा बेटा, जा। 10 रुपये तू पाए। लगन में। आठ हजार दस सौ रुपयो हमार लइ लेन, बोकरियो ना देहेन। अब का होए? चलती रहमान चिकवा के फोन लगा, कह दे बकरी चोरावे के अहइ। चलती लगावे, देखी का होत है। हेलो, हेलो। हेलो। हाँ भाई हुआ। हाँ। यार, एक ही बकरी लीन। हाँ। हमार यार पैसो ले लेन, खसियो भी ना देहेन, मार के भगाए देहेन हमका। तो का करी? आवा यार, चोरावे के है। चला ठीक है, कहाँ मिली? यहीं मिल जाए बड़े पुरवा वाली बगिया में। लाला चिकवा यार फोन करे रहेन हैं, कहत रहेन हैं, हमार पैसो ले लेहन, बकरियो ना देहेन, मरबो भएन, कहेन आवा चोरावे कहे खसिया। हम का कहे, हो? हाँ। चोराव तो कुछ देइहे पैसा वैसे? हाँ, लाई लीन होई, आज जितना दीहे आधा आधा लाई लीन होई। हाँ। मिली है? आवे कहे यहाँ। कहाँ? यहीं, बगिया में यहीं। अच्छा। हम छोरे रजपूतों के ठाकुर की जात हमारी है। राम राम, रहमान। का यार, तू हिंदू है का जोन? वालेकुम सलाम। सलाम वालेकुम। का बा, चली जाए? चला भैया, देखा मारे लाल होइए बाटे। चला ठीक है। सलाम। हाँ, कुल। आओ चला चली फिर। जाए, आओ। अच्छा, चली के जाए। के चोरिया करे का है? अरे यार, जो ना यहीं बड़े पुरवा की वो घर बाटे, बताए तो रहे उनके लगे फोनवा लगाए के। एक ना आए रहन। ई ना रहा? ना। चला। हाँ, चला। चोरावे खुदे मालूम चला। यार, आपन अपाची उठा ली। ये अपाची है? हाँ, 65 लाख के निकलवाए। अब 20 रुपया मिले है कहीं। चला उठावा अपाची। बैठा, चलते हैं। देखा हमरे अपाची के, ऊ तो डायरेम कटवाए। आ बैठा।